إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها Yar forottú zai arekkán illote sóbob ki? Mane illot ki, sóbob ki? Mane mana goron Rosul sallallahu alaihi wasallame. Sóbob óilde Kuranor uggwá ayate korima, Kurane Korimor mazé Allah pak Robbul Alamin formaiye, "ومن يعظم شعائر الله من شعائر الله فإنها من تقوى القلوب." Allah pak Robbul Alamin formadde, e cairullar maze zekkán naki cairullah asé, cairullar misdaq óilde Kabatullah, Kalamullah, inor harone sairgán asé misdaq, zok intu bútore sairgánor bútottún misdaq óilde, zekkán naki Kabatullah asé, cairullar misdaq Kabatullah yó luwa za. Hen hoddé óigile Kabatullar tazim, tazimor benar ore ki gora zadde? Ikká fesarab fáikana gora no zadde, moum fiddi ore Baitullar dike. Kella tazim edde ehteram kella gora forer. Yián ekkán cairullar bútore. Ehtolla buli ore, yián tazim lazem. Tazim andase ikká Baitullar dike fesarab fáikana goribar cómoi moum fiddi ore dase gora no zadde. Ar ekkán dusra nombor, yián óilde sóbob, mane mana goronor sóbob. Dusra nombor sóbob óilde, mane, hoddé tazime ki? Ehterame kebela. Karon tuñí zodi se fesarab fáikana goitté boicó de óigile, tuáñttu kocful aurat fa zaibo. Kocful aurat yián fa zaibo. Ar dase huruje nejasot fa zaibo. Kocful aurat edde huruje nejasot, yián dase beehterami gore, ikká óiyore Baitullar dike moum fiddi ore goronor harone. Ehtolla buli ore, kella kocful aurat yián zodi se mane sóbob óilde kella mana goronor sóbob óilde kocful aurat ba huruje nejasot. Karon oinno thaimor mazé ki kebelar dike fiddi ore moum di ore añçi zor goide héçe hotobar fitor moumor no onne, héçe kella mana no gore Rosule. Yiánot kella mana goijje, buza za tóile kocful aurat onor harone, tuáñr sotor kulonor harone, sotor kula takar obostar mazé tuñí zodi moum di ore kebelar dike, Baitullar dike moum di ore, ba dase ki di ore, ba fiddi ore fesarab fáikana goronor harone yián beehterami óibo. Ehtolla buli ore, en len nonga bodon óiyore dase ikká moum di ore fesarab fáikana goron yián beehteramir harone mana goijje. Dusra nombor huruje nejasot. Huruje nejasotor benar ore zodi se ki hoddé óigile, mane Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam mana goijje de hoddé óigile, sono naba huruje nejasot hoddé óigile to oinno oinno zeto somosto hamol asé nejasot bair de, hétun to de ki ói, istikbal kebela, istikbal kebela kiyóba haram ói foribo. Thík asé. Bad baki hotá óilde, istikbale kebela de istikbale kebela ki jayez naki haram? Mane kebelar dike muk goriyore ba hok, otoba fiddi ore fesarab fáikana ki gora zaibo naki no zaibo? Kebelar dike moum di ore ba fiddi ore fesarab fáikana goron nan Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame mana goijje. Uggwá hadis corif onorar samne ziba naki lekar maiddome pec gora giye. Hadis corifor rawi óilde Hozrote Salman roziyallahu taala anhu. Tañí formadde, عن سلمان قال: قيل له: لقد علمكم نبيكم كل شيء حتى الخراءة؟ قال: أجل، لقد نهانا صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول. Hozorot Salman Farisi roziyallahu taala anhu ttú rewayot, te formadde, قيل له, hóde hoiyé, sual goijjé kessú maincé ibáre, لقد علمكم Hozorot Salman Farisi roziyallahu taala anhu formadde, hóde kessú maincé añáre sual goijjé dé, لقد علمكم نبيكم, hóde tuáñrar nobi zibá asé, ibá asé tuáñrare somosto hotá ókkol cíkai diyé. كل شيء, har ek jinis ókkol, hone cíkai diyé, tuáñrar nobi ibá asé tuáñrare cíkai diyé. حتى الخراءة, yahá tak ke khirat hóde, mani hilwator ektiyar gorón, ze zagat mazé koshful aurat fa za. Mani koshful aurat sotorore kúli ene háli zaga ektiyar gorónor nam óilde khirat. Óttor hásiyot de tóile yián ttú murad حتى الخراءة mani fahana goittó ba fesrab goittó boiyé dé ze honó zagat, háli zagat mazé manúic ókkol no táke dé, endilla zaga murad, yáni fecab fahana gorá. Tuáñrar nobiye tuáñrare ehá tak ke fecab fahana gorá foijjonto cíkka diyé. Ibá e kilar zeggúa naki fail asé, ibár dase ibá óilde kuffare Modina. Modinar kessú kuffar ókkole dase Salman Farisi roziyallahu taala anhu ttú sual goijjé dé. Yián mazzaki gorí ene sual goijjé dé. Mani tuáñrar nobi dase Fortom nombor hotá óiye dé ki buli hoilé, uggúa báiye, Hasim báiye dé añáre sual gorí aiyér dé, hóde huzur, istidbare kebela ebong istekbale kebela, yáni fossím mikká óiyene fossím mikká mom diyóre dase fecrab gorá ba fahana gorá. Yar forottún istidbare kebela, Baitullar dike fit diyóre fecrab fahana gorá. Yián ki haram naki jayez, naki jayez nái? En hoiyére arek báiye, Hasim báiye dé foshno gorí aiccé. Aró hoito sar dé ibá dolil di faille ekkán asan óibo ar ki. E hotár benar ore ibáye ar haram oddó dekíle mana goijjé dé ki Allah Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame, yiánor illote mane ki? Sobobe mane ki? Mana gorónor illot, sobob, wajah ki? Yián ekkán hoi faille betor óibo. En hoiyére foshno gorí aiccé, yiánor mata hate boyan óibo. Namatti. Tóile báiyor hulasa óilde sualor, mani, istidbare kebela de istekbale kebela haram né naki jayez? Gorá zaibo né naki no zaibo? Bad baki ar illote mane ki? Yián óilde báiyor sualor hulasa. Dolil kúijje dé hásiyot dase, sáñte Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor hádise corifa songkipto ekkán hotkici dase onar samne fec gorá giyé. Onar Arkan tolla óiyum kurban, Arkan dec zindabad, ek din goijjum